Hello. Hatüo me Konyak kahtalan teman, Konyak pangnyu ha. Teman-e shinglak ne. Yonge wongpong ja ne mengpu jingne hatüo i hunang. Konyak ngao me lekeng min yong mei shingpu yenang. Tao nan jingne, Konyak ngao me lekeng ne hangke min hatüo tao, hatüo tenyihpu video hatüo lingnang. January me wangpu December te ngoi-e, Konyak ngao me hangke min tao shinglak ja. Nyishu me meaningful, ime January te hangke min, January lekeng min hangke min, tao-a hanghe jingne min, tao hatüo meaningful, tao tenyih hatüo üpa phei, üpa te tao tongnang. Hüyange üpa i ling iklak, teman Konyak khongkümpu tao yong mei leikei, o skip ni yemeng me leikei. Hatüowa, teman Konyak ke shing yahyange, mi jat mi li phei, hawante. Numan ngao me hatüo lekeng ne hangke min nangke leppu ja me, November te, December te hangke min nangke she wante teman yeshing ok, shing ok le ma, teman-e shingyang ok jingne, üne meaning-o, tao shinglak jingne tao hatüo tenyih video lingnang. Tüokhei üpa, nang hao tao yong mong wei. Teman ngao me tao tonghu-a Konyak pangnyu ha min shingyah ne. January lekeng mepu, December te ngoipu mong me. Konyak ngao me lekeng ne hangke minpu shi. Üni jam. Teman wakjing-e, Konyak ke teman-e minpu lekeng-a. Mi, Konyak khongkümpu shinglak, mi Naga wei hawante. Numan ngao me lekeng min hangke minpu shi, she wante teman-e. Ilak jinang me ngaiyangki. Tüokhei nange hatüo ling ike meilak yang. January lekeng me wangpu December te ngoi tao nang tong ne yo. Hüma, üpa, teman ngao me, Konyak ngao me, January lekeng ne hangke minpu shi. January le ma teman üpu üpa, sawan English ngao me shifting cultivation, sheyange tao kah hame, yimnyu taita yeng kah jeng üshing pei ngohpu. Shao ngohnang ütam ja yeng kah hame poi. Tüokhei ma tüo January le te, wangtu le she ipu. Tüo wangtupu she ikema, phao ne ngohpu, kah ne menglak jingne mette tüo, mette jao shepu te wangtupu shenang tüo. Tüo le ma, wangtu le she minnang, tüo le ma, kah mette phao mat nang ja. Teman-e shinge yah jingne January le te wangtu le she minnang wang she, tenyih teman-e shinge yah. Nyishu me, February le te hangke minpu shi. February le te tai le she minnang, tüo tai le ya, taiwang li shamme. Hüke kahtok te ngaiwang hahlak jingne, ngaiwang yahlak jingne, üli hangshin ye yahpei tüo üli ye ye kahtok te üli taiwangpu te, tai le she minpu ja. Teman-e shinge yah jingne shao nyishupa February-a, February lekeng te tai le she minnang wang, tüo lekeng me, teitei lilapu kah te, she min lam phe li la shaipu, lekeng mong ne ngohnang wang she teman tüo shinge yah. Lümshu me, March le te hangke minpu shi teman ngao me. Tüo kah üla, ko kah üla me jange, tüo te awok yange, tüo te teitei lila shoyange, tep we nangpu. Tüokhei ma, tüopa le mong ma, tep we tüo kah, ko kah me tep we le, temtalak khei ma, tüopa le te tep we le she minnangpu. Mong me nang i. Kah matpu üla me teman-e tep we nang, hatüowa March le me teman we nang wang. Tüo me, tüokhei ma March le te teman-e tep we le she, Konyak ngao me nyiknang wang she teman shinge yah. Peli shu me, Aoling le, men hatüo ngohnang Aoling le ya, ütam me ülao ki min nang mang hüyangpoi as a whole Konyak teman khongkümpu-a Aoling shepa moilan iwang. Hüyangpoi meaning pa, yoi yoi nem ngohnok hüyangpoi teman Aoling le she, ipu March, hatüo April le te, hanghe meaning shi nange jame, khui itam pu me ya. Teman wanglam ülang me, tüo Aoling le she ipu-a, yonge description khui nya ye, iphanang tüopa wang hipak shiyong he yahlang ne ngohnang. Aoleangpu she ikema, tüo mo me, yoi nok me taipu, yapao yakyalan te, hoi, mei, nik sheyange, mowan te, naoshe pen ta, hangke ne ke, naoya ngok nok te, teipu, tüo te Aoleangpu shenang ja. I shikme, tüo pa mo me, shiko, shiko o, netan, netan o, sao kung me, bakot kung me, hanyang angpu tüo lan she, yoyoi, ye olak o, kung kem onang, tüo te Aoleangpu shenang, tüo kema, Aoleang mo she e no, okha shepu. Lem shepu pa me, taile me, tei kek li kek ya yang, ka te sai ne ta wan te, phemme wempu ne, ka shi yong wan te phemme wempu ne, aoha ya yang tapu, tüo eli mei chongpha, piang eli mei chongpha shepu ne, phemme wempu ne, ka me tüo aoha ka ha nang ja, tüo te aoling taipu, aoha ya ha meng cheng, chatra shi ha, mi nga me, tüo chatra, ka me tei ha li ha te wem me tüopu, tüo kema, ling tai tüopu, Aoleangpu shenang tüo, Aoleangpu, tüo me tüo lem shenang, yang poi, tüo mulan lem mek yang hangke ye tepu, mo te Aoleang mo she he ke nyikpu ja. Mong enang, teman te sa, April me cheng, April leekeng cheng i so te ki. Sa, nga shu pa, May lee, May leekeng te, teman Konyak ngao me hangke nyikpu she. Lengha lee, May lee te, Lengha lee she nying nang. Wang tiang ana puki e, hale me, mei he nya, mei le nya le, wa ule me ke tüo yingo, Aoleang wan te chaha, Aonyi wan te chaha, mei a ka hapu ne meang ipu te, tüo mei a tan ha yang yong tan angpu, tüo Lengha lee, May lee me, Aoleang mo me, ha ne, shepu mei a emak ka tüo pa me ko, wenang ja Lenghapu she tüo te menpu yang, tüo Aoleang me mei mak ha kempu tea ne. Teman sa shing ya, shing na, May leekeng te Lengha lee. Lengha lee shepu teman shing nang, Aoleang wan te hanghi, ha ying ha, ngo apai tüo mei khang me ngopu yapu tüo li li ha, tüo leekeng me. Mo ha ki mu ha, mo yong a so yang hoi mo ha ki len, pinpu tüo leekeng me kem nang ja shenang ki tüo khei ma, ha tüo te Lengha she, teman Lengha lee she menang pang he teman May lee te tüo shing ha. Wok shu me, June leekeng te ngemenpu she teman ya me. Tüo te Phonglong phong lee she e yang. Hei mengpu, ka ta, tang ta chenpu, sang pongpu, tüo hi pak chan meng ngopu, tüo khei ma, phonglong phongpu she, wang pa yim te a teipu, tüo a tang hapu a, ching te a teipu, tang hapu wang lam anang, in pa nok ka, cheu ja e ja, a lan chingpu ne tai nang, yangpu nok ko pung, mei pha lek wan tüo shin angpu tüo, shu mengpu te tang hapu a, a man ji sa lak ke teipu jing ne, Konyak ipu mat shenang u. Wak ching ya man shenang u tüo te nyampu, a tang ya ha ja. Heyang poi, yim te ling, soyang phei me, yim te, phao te, a teipu lan pa, tüo Phonglong phong lee shepu tüo lee me, ngeng ang lan te fine phapu ne, hang ha lak ngak tem te phapu te, ngeng lan ang lan ne, pe chong ya me tüo hapu te, phonglongpu shenang. Nok me ngopu, ching me ngopu, nok ten pa lan chipu, pang yu ha ya. Mo cha, a ha she ke u. Mei tok, ak tok, ma hao mei, ak mei kipu. Tok cha, tok i ya yang. Hei ha cha mei mei, tüo phonglong phongpu she yang. Nok pa me ching pa me tüo hapu te. Tüo lee te Phonglong phong lee she menpu ye. Nang i, teman shingak ching ne June lee te phonglong phong she wa. Ka la ma chang a wok nang, nok te a ha nang, i nyu khong ke mu me January me wang ye nge, me te nguipu mong me, hi pak phe me, Konyak ipu wan. Tüo wan na kan phe te, phao te, ka te, ka a wok kan te tai nang, tüo li li, ching ne, teman ne mu ni wa lampu ki, i chi ke ma, tüo fine ki, ching ngeng ang kipu te teman ne pha yang, iman ne ni cha mo, pe chong ya me, ching mo yu chi pe, pe chong ya me phonglong phongpu she yang mo ja hapu ja, she ipu yang. Tüo khei ma tüo leekeng me, tüo leekeng te Phonglong phong lee she teman ne menpu yang she, ha tüo shing ha. Nyitpu me, July lee te wa hangke men wa. July lee a. Yonge teman kahe manwai pelan yonge sange pongpu. Halak alang muang lau en me enpu, Halak alang te menpu ha kemiang. Ela man ngoi. Tau he bak mu no tui a ling lang na meng dai tui a yong ling tau. Wei de tau wai wang jam jam lui ye. Angai be wai ke nang tau de le a wai jat chi nang ka da teman tui ling nan mok pu. Yong a sa sau si ya deng a. Chi nyau yang le de pei de sau si ya deng a tui ling bu tau de le a si bu yang tau le me wai ni ja no he a pen be kai bu de le a wai jat chi yang a. Tau le da le a si men bu ya. Teman singak sing ne July le da le a se, le a se July le kyang ne men jai nang. Hatau me elang a kem yang ela man ngai ba yong a sau si si nyau bu he bak. Tui de mok ne si de wai kai bu ya san di lui. Wai kai bu lui bu tui a tui yi tai ok ba yong a sau si ya tiang a teman de yong a sa bu he bak chang nang. Tau he ma July le kyang de le a se le kyang de gem ning nang bu yang se teman de tau sing ya. Ta su ma wa August le da teman ngau ma hang men si. Tangla, tangla le tang si kema so hang ngau mu e stomach tau de tang si teman a ki nang tau si nyau yang le a ma ke. Kem ha weng yong ya ko ha e ke ngo yang e tangla le ngai bu mu pei ya. Pe peng weng lek na meng ya o. No ta a si wong li tau ka ha wang bu jing na tau tang de ha lak a la peng la lek la han na wang bu kai ma tau le de tangla le men bu. Teman ne sing yak jing ne tau le kyang ma hatau August le a teman jing ne yong a mui man. Elang a kem yang a mong sang a si nyau ngoi a August le mu bai nik ela petau wang nang pe peng le ela tau wang nang tau ha wang nang tau jing teman. Tang anu pum tang da ela na meng a anu stomach ela na meng a ngai nang a ja tau ke ma tau tangla se men bu ja se teman a sing ya. Tu su ma September le da wa teman ngau ma hang men lak si. Au nye le se ngau me pronunciation ngai wan da au nye le sinik yang. He yang boi au nye a chi be me ne nga au ye. Tai kek li kek phei February March me tai ha li ha phei ta wan de bum ne tai bu ka ma ha a so yang a. Au ha ya ha meng chiang chatra ka ma tau yang ong bu. Au ye le ma ta ya nang ta ya ne ta au chewang ne ta ba la ne au pong ya yang ne ta bu ta ya nyik ke au pong yang ye pe ta ya nyik yang a tau au pong tui yang a e ye te lei a chau lak yang te ning a peng an a chau lak yang si bu te au ye te lei yang yo ong nyau nya au pong i ya. Ta phan chong si de tep, ta phan chong si de sit. Eniu ke hei tolung ma sa bu wum lai de au pong i sit chang a. Tau ni ya chewang ta ba la nya ka ma tau au pong bu a. E tang yang mong phang ha yang a. Au ha ya ye bu ne. Nok ma ha ne tau au ha ke ye bu de au ye le si men si bu yang bu. Nyik wan ba da au nye le si nyik ke pronunciation a chang ha. Hei pe nyik ke chang. Mo mai nang sa i e bu a au nye le si teman a kyang nyum e au ye le yang. Ka te au ha ya ta nang ta ya wang lak ching ne wang ne teman a ka si ka wang ne wang woi pak ma ka si ka wang ne phum bu mu ke moi nyik pu ne moi man yu na au ha yan me ya ta nang au pong ya ta yang ka me tui nang tui yang a inner sa da mong tui nan sa ha yang a pum ba ya ha ba nok me ha ne ya yi nang ja. He ke siang a nok me nak si an me ha nang ja. Tau de au ye le tau he tau le kyang men tai a wan de au ha de ka de tai nang ye nang nok me ha nang tau ke ma au ye le se i wang se teman na ha da sing ya. Acha sa wa pan su ma October le kyang da teman ngau ma hang men bu si. Yau nok RCC hei tokta building phei we bu je che be teman a pai pe lung sa wai sa yau kep we ngo bu, tau ke we bu a, chau a kai de phai me, nok tui pung nan ha ya lak, yau ha ke ti lak, si bu tau le me, yo ang yang a tau ba le me, nok alang a sa, chau chau, pai pe, welak welak a lat lat tu yang a, nok la wepu, tüo te Noklat lee shi menpu. Tüo tüman mon ok jingne, tüo October leekeng a, Noklat lee shipu meaning a, nok wepu leekeng, tüman a alang a lat welak, ala pa we ngailak, tüo nok wepu, sa ji, ta ya, si malam pe, jing ka ta la na yong, ta ya, sang a sau si, ha, ying jim so yang nak si, nok wepu hipak. Üja she epu ang, tüo khai ma tüman ne Noklat lee shipu meaning a nok wepu lee, üja shipu ne enang ki tüo khai ma tüman ne October leekeng tüman ne Noklat lee shipu yang ki tüman shingya. Üpa ma November leekeng, leekeng pan mu ja shi üpa November leekeng ne tüman a ma hang ne ipak shi. Tüman wang lam, pan ne yahpu, she shela lan e te ke yahpu ngohnang, tüo pan ne yahlak jingne shaopanpu shi yang. Tüo shaopanpu shi yang, tüo pa kha te taipu yong tüo ngau yong lo nang ja, kum mu umpu hai, pe te shingpu hang ya, yangpu, tüo pan ne yahlak, shela lan te shaopanpu shi yang. Tüo wangpeng shaopanpu te, shaopanpu shi kepu ja yang. Shaopanpu yang e tai ne ma nu, iu alu pa chap te ne, e tailak ne nang ja. Yangpu, pan ne yahlak jingne, nau si shela lan te shaopanpu shi yang, tüo pa lee la Shaopan lee menpu ja. Tüman ne mon ok jingne, Shaopan lee tüo a, sa wa na yut ne yahpu shipu ki, pan ne e te yang yahpu, tüo me netan lan, sheko lan yi chi pe, netan lan yahpu leekeng. Tüo leekeng ma, tüman a lam do tanang no. Lam lelak jingne, neighboring village hatüo lepu jam, Wakching phai chepu, Wanching kipu, Kongan kipu, ching ching phai hap phai taipu lam, tüo lam le lu tainang, tüo hipak me, pan ne nau si shela yah wangnang, yut ne yahpu shipu ki, pan ne nau si shela yah wangpu, tüo leekeng ne Shaopan lee she tüman ne, shaopanpu meaning a, alau ngohnang yangpu, tüo pan ne tüo yah wangnang tüo khai tüman shingak jing tüman ne, Shaopan lee sa, nau si shela pan ne yah wangpu leekeng she tüman ne hatam shing ha she tüo shingtam na. Üne jam, December leekeng ta hang ipu shi. December lee te Shaoüm lee shinang. Netan cha aipu, Shaopan lee shi yang, netan shela lan te shaopanpu ki ya. Naoya lan nu, yo ne yahpu shi yang, pan ai yahpu, yo nok me, yo chimpu, e em pan, naoya lan chim jing kan me, epu, ümlak, registration yahpu ki ya ne, tüo naoya lan nu, e te yang, tüo kum pa wa leekeng ma, Shaoüm lee shi yang, naoya lan tu shao üm nepu ne, hang ye leng ya, ke lengpu, tüo lee te Shaoüm lee shi menpu ja. Tüman shinglak jingne, Shaoüm lee December leekeng a, sheko lan jing yang. Sheko na ha ne ngoh yang, naoya ha ne miang wangpu hai jam she. Yo ne yah yang, pan tui linglak jingne, pan ne dal ne tui pa i chi yangpu pan. Yo sheko sa wa na KNSK su ngaipu yang. Üne yu chi ka ma lam lam organization ngaipang yangpu. Tüo hipak ja ma yo shi yang sheko lan pan pan me, sheko khong shi ngoh, netan khong shi ngohpu me. Tüo yo ne naoya ha yut ne yah wangpu ki yahpu. Tüo leekeng ne ngoh yangpu yang she tüman ne hatüo shingya. Hama, tüman ne shingak jingne sa, khongküm shingak jingne. January lee me Wangtu lee shi wangpu, ja phai me ja shi epu pan i te müi, jam e ho tu hatüo lee. Wangtu lee, Tai lee, Tepe lee, Aoleng lee, Lengha lee, Phonglongphong lee, Lee-a, Tangla, Aonye lee, Noklat lee, Shaopan lee, Shaoüm lee. Tüman hatüo leekeng a ke shing ha, Konyak tüman mi jat mi li phai hau wan ne, numan ngao me January tang mennang ke, February tang mennang ke, March tang mennang ke, shi wan tüman yeshingpu ngohnang. Program lam lampu taitam li li ling wan ne tüman ne mi ngao me, sohang ngao me lingnang yangpu, sa me pa ya hatüo video te o le, pa video te le lan, müi lan ne sa ji. Konyak ngao me tüman ne nyan ha, January te Wangtu lee shinyan ha, February te Tai lee shinyan ha, tüoki tüman-e shingya ha-o she hatüo video kai itamnang. Level khongkümpu te Kahwang moiman shi, thank you.